Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tafoki ʻa e angakovi. Potu folofola: ʻIsikeli vahe 18 veesi 21. ʻO ka tafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kehekehe kuo ne feia, ʻo ne tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe moʻui pē ʻa e tokotaha ko ia ʻo ʻikai mate. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi hoku laumālie, ko e pongipongi foʻou ko eni. ʻOku ou aʻusia ʻa e ʻaho mo hono houa, ʻio, ko e ʻEiki pē. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻeku moʻui, ko e kei toloi mo feʻunu he ʻAfiona e moʻui vaivai ni, ke u kei fakapapauʻi ʻoku ou kei tauhi pē ʻa hoku kovinānite ki he ʻAfiona, ko e tokotaha ʻoku tuʻu ko e fakamoʻoni maʻa Sīsū. ʻIo, pea ke u tafoki mei heʻeku ngaahi anga kotoa pē ʻoku kovi, mo siʻaki ʻa e moʻui ʻoku tofanga he vanu mo e angahala ʻo e moʻui, ka u tauhi ʻa hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. Mālō Sīsū, mālō hoʻo ʻofa lahi pehē fau ki he angahala ko au. ʻOku ʻikai te ke loto ke u mate ʻi heʻeku angahala, ka ke lilingi ho taʻataʻa ke fakamoʻui hake au mei he mate taʻengata. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻI heʻeku lau ʻa e folofola he ʻaho ni, I can't help but think we are just so lucky. We are lucky human beings. Ko e kakai angahala mo fakatupu houhau kitautolu ki he ʻOtua, but why are we lucky? He ʻoku ne kei mafao mai pē hono nima ke hiki hake kitautolu, fakahaofi kitautolu mei he mate taʻengata. Pea ko e uki ia maʻa kitautolu siʻi kaungā Ta ō pē mo koe Sīsū, ko kitautolu ʻoku tonu pē ia ke fakatai pē ko e angakovi, he ko e kakai kitautolu ʻoku tau manako mo vave maʻu pē ki he anga ʻoku kovi. Ka ʻoku tala mai he ʻaho ni, ko ia ʻe tafoki mei he angakovi kotoa pē, ʻo tauhi ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni, fai ki heʻene lao mo e totonu. ʻE maʻu mei fē ʻa e lao mo e totonu? Mei heʻene folofola. Pea ko hoʻo fai ia, pea tā he toki monūʻia ko kitaua, he te ta maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Manatuʻi maʻu pē, ko ʻetau kaveinga folau, Sīsū, taki atu siʻeku fononga. Kole pē ki ai Ta ō pē mo koe Sīsū, feituʻu kotoa pē, ʻi he ako, ʻi he ngāue, ʻi he meʻa kotoa pē, pea te ne tokonia kitautolu, tafoki mei he angakovi. ʻIo, Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku ou puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu ki he taha kotoa pē kuo ne subscribe mai ki he channel ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. Pea mo follow mai ki he Facebook and Instagram page ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. Mālō siʻomou kau mai, pea kapau ʻoku teʻeki ai ke ke subscribe, kau mai. ʻOku ʻi ai pē palani ia mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki ke ke afea ʻa e channel ko eni. Pe ko hoʻo kau mai ke ta lotu hūfia, pe ko e fanongo ki he ngaahi hiva fakafetaʻi mei he channel ko eni, pe ko e daily devotion he Facebook and Instagram, pea mo e Youth and Young Couples Ministry. Kae kehe, fakamālō atu and welcome to you all. Tauange ke ke maʻu ha ʻaho fiefia mo mohu tāpuekina. Thank you and God bless.